اغواکاروں کا جو یار ہے، ایف سی کا جو یار ہے۔ منی مکہیں ماتاں، ہم کوپگیں برات ءُ سنگتاں، درستاں چہ پیسر گوں شما ہمے دزبندی کنیں کہ گوں ہاموشی ءَ بنندے ءُ ہما گپ کہ ما کنگ ءَ ایں، آ گپاں گوش بدارے۔ چو درستانی گوں ما دزبندی کہ بنندے۔ یقیناً مرچی مئے شمئے درستینانی واسطہ یک دردناکیں، اندوناکیں، تکلیف دئیں حالاتے۔ مرچی کہ مئے شمئے چمانی دیما مئے برات، مئے سنگت تیر جنگ بیتگاں ءُ آہانی نیم اسپتالانی توکا داخل آں۔ او گوں تکلیف ءِ گوما، گوں دل رنجی ءِ گوما ما اے گپ ءَ گوشگ ءَ آں کہ ہما سنگت کہ انوں 3-4 گھنٹہ پیسر مئے شمئے نیاما بوتا، آ شہید کنگ بوتا۔ ما ہم روچ لاش گندگ ءَ آں، ہم روچ ہون ریزی، ہم روچ تیرواری، ہم روچ کوکار ءُ جگہ، ہم روچ روڈانی سرا گر ءُ پانچی، ہم روچ مات گوہارانی سریگ چکگ، ہم روچ برات بیگواہ کنگ، جیلانی تہا بند کنگ بوگا انت۔ بلوچ ءِ زندمان ہمیش انت۔ سما بکن ءُ بزاں کہ بلوچ ءِ زندمان ہمیش انت۔ ہما بلوچ کہ صداں سالا وتی زمین ءِ سرا زند گوازینگا انت، ہما بلوچ کہ آئی ءَ وتی شناختے ہستے، آئی ءَ وتی پجارے ہستے، آئی ءَ وتی بقا، وتی تشخص ہستے، آئی ءَ وتی یک اہمیتے ہستے زمین ءِ سرا، جغرافیہ ءِ سرا۔ ہما بلوچ ءِ حالت مرچی ایشیں۔ مرچی اے ریاست ءَ، اے راجی مچی ءَ گوں ہما ترس ءُ لرز ءِ شکار بو۔ آئی ءَ چہ ما شما درستاں ہمے سبق رسے، ہمے کلوہ رسے کہ ما شما انگت ءَ پرامن طریقہ ءَ نشتگاں، ما شما پرامن طریقہ ءَ احتجاج کنگا ایں۔ ریاست ءِ حال اشیں۔ گڑا باندا ہمے کہ مرچی بلوچ حالی دست ءَ، باندا گوں تپنگ ءِ گوما بیت، ریاست ءِ چے حال بیت؟ ما بار بار ہمے گپا ریاست ءَ را مارشت دیائینگایاں کہ ما پرامن آں، مئے گوما پرامن طریقہ ءَ بیا گپ بجاں۔ ما ریاست ءِ آئین ءُ قانود ءِ منوکاں، بلے مدام ریاست ءَ ہمے شامات پدا مئے شمئے چمانی دیما جتا کہ شما ریاست ءِ آئین ءُ قانود ءِ منوکا بلے شمارا اے ریاست ءِ جند ءِ، شمارا اے ریاست ءِ شہری حساب کنگ نہ بیت۔ ما شما مرچی گلیں کہ ما شما اے زمین ءِ واہندیں، بلے اے زمین مرچی مارا ہمے زمین ءِ سرا چہ روز پہ روز انچیں پندل سازگ بوگا ایں کہ ما شما وتی جند ءِ زمین ءَ چہ درآمد کنگ بوگا ایں۔ مارا شمارا ایمنیں زند ءَ بل، بنیادی حقاں بل، آسراتی ءُ آسودگیاں بل، مارا شمارا ادا ساہ زورگ ءِ حق ہم نیستیں۔ مرچی مئے شمئے سرا، مئے شمئے کرا ہمے ساہ زورگ ءِ حق ہم پلگ بوتا۔ ءُ ما مرچی اے گپا شمارا نہ گوشیں کہ بلوچ ءَ را چے کنگی۔ مرچی موبلائزیشن ءِ وقت شتا، مرچی سرپدی دئیگ ءِ وقت شتا، مرچی قوم ءِ ضرورت یکجائی انت، مرچی قوم ءِ ضرورت یک تواری ءُ یک مشتی انت۔ ما شما اگاں باندا ءِ روچ ءِ واستہ زندگ بوگ لوٹیں، ما شما اگاں راجدپتر ءِ توکا زندگ بوگ لوٹیں، ما شما وتی باندات ءِ، آؤکیں باندات ءِ واستہ اگاں آسودگی ءُ آسراتی لوٹیں، وتی چکانی بقا، آوانی تحفظ آئی ءَ لوٹیں، گڑا آئی ءِ فیصلہ مرچی مارا شمارا کنگی انت۔ آسودگیاں بل، مارا شمارا ادا ساہ زورگ ءِ حق ہم نیست ایں۔ مرچی مئے شمئے سرا، مئے شمئے کرا ہمے ساہ زورگ ءِ حق ہم پلگ بوتا۔ و ما مرچی اے گپا شمارا نہ گوشیں کہ بلوچ ءَ را چے کنگی۔ مرچی موبلائزیشن ءِ وقت شتا، مرچی سرپدی دیگ ءِ وقت شتا، مرچی قوم ءِ ضرورت یکجائی انت، مرچی قوم ءِ ضرورت یک تواری و یک مشتی انت۔ ما شما اگہ باندا ءِ روچ ءِ واسطہ زندگ بوگ لوٹیں، ما شما اگہ راجدپتر ءِ توکا زندگ بوگ لوٹیں، ما شما وتی باندات ءِ، آؤکیں باندات ءِ واسطہ اگہ آسودگی و آسراتی لوٹیں، وتی چکانی بقا، آوانی تحفظ، آئی ءَ لوٹیں، گڑا آئی ءِ فیصلہ مرچی مارا شمارا کنگی انت۔ مرچی مارا شمارا سما کنگی انت، مرچی مارا شمارا زانگی انت کہ مرچی بلوچ ءِ سرا ہما حالات آرگ بوتگاں، حالات پرچا آرگ بوتگاں۔ مرچی بلوچ ءَ را وتی جند ءِ زمین ءِ سرا پرامن احتجاج ءِ، پرامن اجتماع ءِ اجازت دئیگ نہ بیت، گڑا بلوچ دگہ چے توقع بکنت چہ اے ریاست ءَ؟ 20 سال ایں ہمائی کہ ما چم پچ کتا، 20 سال روزانہ ما لاش گندگائیں، روزانہ۔ تو دگہ چچو لاش ءَ چہ ترسینئے؟ مردم ءَ را، قومانا، تو آیانی کشگ ءَ چہ، تو آوانی لاش ءَ چہ ترسینئے، بلے بلوچ ءَ را تو 20 سال لاش دیگ ءَ ئے، نوں اے بلوچ ءَ را دگہ چے پش کپتا ترسینگ ءِ واسطہ؟ وہدے کہ تئی زندمان تئی نہ بوت، تئی چکانی لاش ترا روزانہ بنیاد ءَ رستا، گڑا آ بلوچ ءِ واسطہ دگہ ہچ پش نہ کپتا۔ ما بس ہمے دزبندی ءَ کنیں کہ شمارا مرچی اے مچی ءَ را اے پیش دارگی، ہما ریاست ءَ را، ہما کہ وترا طاقتور سمجھیت، ہمائی ءَ کہ مرچی تلار ءِ راہ بند کرتگاں، مئے برات جتگاں، شہید کتگاں، ہمائی ءَ کہ مستونگ ءِ راہ بند کتگاں، مئے برات جتگاں، ہمائی ءَ کہ پورا اے بلوچستان بند کتا، ہما کہ ترسناک ءُ خوفناک ءُ راجی مچی ءِ نام ءَ بگر لرز پاچیت ایں، ہما راجی مچی مارا شمارا کامیاب کنگی انت۔ مارا شمارا اے ریاست ءَ را کلوہ دئیگی انت، ہمے پیغام دئیگی انت کہ تو ہمینچو زیادہ جبر کنے، ما ہمینچو زیادہ مزاحمت کنے، و اے مزاحمت مرچی شمارا پیش دارگی انت۔ ہمینچو دیرا سما کنے، ہمینچو گیش قربانی دیگ لوٹیت ایں۔ سما کنے بلوچاں، یک جاگہ بوگی، یک مشت بوگی، زانگی، و مئے شمئے بقا، مئے شمئے تشخص، درائیں چیز مرچیگیں یک مشتی ءِ توکا انت۔ ما دزبندی کنے، اواری لوٹی، مرچی ایں شپا ڈاکٹر ماہرنگ نشتا، مرچی ایں شپا آ دگہ سنگت نشتگاں۔ دگہ دگہ علاقہاں چہ آتگاں، مرچی آیانا پیش بدارے کہ گوادر ءِ مخلوق چکہ محکم ایں۔ وتی لوگ ءَ یلا دے، بنندے ہمدا، ہمینچو زیادہ پرامن طریقہ نشت کنے، بنندے، بلے ریاست ءَ را اے کلوہ دئیگی کہ بلوچ یکے و بلوچ یک جاگہ اوشتاتگ، شمارا اے ثابت کنگی مرچی۔ ہما ریاست ءَ کہ وتی ہرچ وڑیں مشینری یوز کو، ہرچ وڑیں طاقت استعمال کو اے راجی مچی ءَ ناکام کنگا، اے راجی مچی مارا شمارا کامیاب کنگی، گوادر ءِ مخلوق ءَ را کامیاب کنگی۔ اے ریاست ءَ گوشت کہ ما مستونگ ءِ راہ بند کنی، ما آپ چوکی ءِ راہ بند کنی، ما تلار ءَ بند کنی، گڑا گوادر ءِ مخلوق وتی لوگاں چہ در نئے، ما پہر بندی گوادر ءِ مخلوق ءِ سرا۔ ما پہر بندی کہ گوادر ءِ مخلوق ءَ مرچی اے راجی مچی کامیاب کو، گڑا اے ریاست ءَ را مرچی اے روچا چہ سبق زیرگی انت کہ بلوچ ءِ واسطہ دگہ نوکیں ٹیکٹکس استعمال بیگاں، بلوچ چہ ایشی در اتکا، چہ لاش ءِ دور دیگا چہ نوں نہ ترسیت۔ گوں درستاں، شمئے ہرچ یک نشتگیں مردم ءَ گوما دزبندی کہ مرچیگیں اے دھرنا چکا وقتا تک ادا نشتا، اے دھرنا ءَ کامیاب کنگ شمئے ذمہ واری، ادا نشتگیں مخلوق ءِ ذمہ واری، ادا نشتگیں مات گوہارانی، براتانی ذمہ واری۔ اے راجی مچی ہر حالا کامیاب کنگی، ہر چیز بیت اے کامیاب کنگی، تیرانی دیما اوشتگیں کامیاب کنگی، مخلوق پیش دارگی، دنیا پیش دارگی کہ اے کامیاب بوتا۔ ہما ریاست ءَ کہ وتی پورا طاقت استعمال کو ایشی خلاف ءَ، ہما راجی مچی مارا شمارا کامیاب کنگی۔ بلوچ جہد زندگ بات، بلوچ مزاحمت زندگ بات۔